Indon Petrinem, Kalen Rual Tutu, Kan Vanglai ni le, Kan Chat Lai Hun Tuhi, Mual Liam le Mai Turan, Nisilen Rual Tutu. Ni a mang bo, ba lai ni kan ai chun toi te hi. A te ni ma, kan vang lai ni hi. Ai ang kar hun tu, to tung te ni. Tua e tri la Mual Liam le Mai Turan ta zo. Ka phal thei mol si lo, o hun, o hun tua. Mual Liam lo hiam, ding ri ta te o bang. Kan tawlh phei zel a, helai hianin ka ṭhianpa te thlamah kan chhuk thla leh ang. Zorema te thlamah an unau bawkin hei, vawiin chu an lo feh leh a, thlam hi an la sing sa vel a ni, anni pawh hi. Mahni kan kal hmasakin thing te an lo thiar a, thlam chhuar te an lo siam a, nu ber khan thlai chi te a lo thlak bawk a. Vawiin chu an unau an lo che leh mek a hei. Awle. Oppa saranghae lar em em kha a ni. IG lamah khan min lo follow chuan in hria ang a, Oppa saranghae kha a ni. Aw, ni hawi hmun an lo nui mawi em em mai kha a nia. Tunah hian a in lam kan thleng phei leh a hei. Helai hi Pu Vanlala te lo tur kha a ni ta a. Khi chhakah hian khi ti lai khian thlam an lo rel mek bawk a. Tunge a ni dawn ni. Khi ti lai khian thlam an lo rel mek bawk a ni. Hei, mangkhawh tur hi a tam em em mai a ni. Saw lai sawn Pu Nunthanga te thlam a lo lang a. Ka u Chhana leh ka u Ṭanpuia'n thlam an la sa kal mek a, anni pawh an sa pum fel tawh a, vawiinah an chhunzawm leh mek a, anni pawh. Kan haw phei mek a ni ti hian, in lam pan zawngin, hei lam hi ram lam kha, kan kal tawhna lam kha a ni ta a. Hei, kawng thlangah hianin ka pu te hian thlam an lo sa ve mek bawk a, Pu Biaksanga te. Kan hotupain a lo sakpui a, Pu Lunghnema. Lukhum sen khum khu a ni. Khu lai khuan anni pawh a chung a awm tawh a, bang chhak lampang an bel zo tawh a, mutna tur lam an buatsaih vel leh mek a ni. Kan zu chhuk thla ve dawn a ni. Ti hian he lampang hi a in lampang kha a ni ta a. Saw, mang an khawh a, saw lai sawn nakinah kan tlan phei ang, kan haw phei zel ang a. Khu luih luih mai boruak a saw saw. Hawi vel a nuam khawp mai. Vawiin hi Thawhṭanni, ni 13 a ni a, April thla. Khua a ṭha khawp mai hei, ni sa ṭha vawl vawl khawp mai. Comment-naah khan kan sawi tawh ang khan, thing a va tam ve kha kan ti ṭhin a. Ni e, thing hi kan ngah a ni Biate hian. Thing hi kan ngah khawp mai a hei. Thing lampangah hi chuan kan hausakna lam tak a ni. Kan ngah khawp mai. Hei, kan hmuh lai ral leh lampang mual thla te pawh hi la inphan nuai mai a ni. Khi lai khi Biate khua a lo lang a. Tah hian kan chhuk thla ang, pu te thlam sa khu zu en ve lawk ang aw. Helai hi kan kal hmasak khan saw ti lai sawn kan zu thleng thla tawh a. Ka u Muanpuia thlam rel pawh a lo lang fiah khawp mai. Helai hian kan hotu ten thlam an lo sa a ni. Mutna tur, a room lam an lo siam mek, a chung a nei tawh a hei. A hma lam chu an peih thawkhat tawh a. Thlam kai chen lam pawh hei, lo fel fai ta thlup mai. Thlam kawm chhak lam aṭang kan veh phei dawn a ni. Helai hian. Hei hi ka pu duh tak a ni a. Ka pu em em a ni hei hi. Pu Lunghnema a ni a. Aw, ka pu mistiri a ni. Tunah hian perek kawi a chhu ngil dawn a. A chhu fuh thei ang em aw hei. Ani hi nikum lamah khan lo te kha kan zo ho ṭhin a, kan hero nasa ṭhin a ni tawh a. Kuminah pawh hian hun ṭha a awm a nih chuan kan ṭang leh viau dawn a ni. Buh te an awm chho ang a, a nuam leh dawn a nia. Hei, ka pu hi bang phen aṭang hian kan en dawn a ni. Helai hi. Mutna tur lam an siam mek a hei. Hei hi Pu Biaksanga te thlam, ka pu te thlam a nih hi. Anni hian kawng kamah an nei dawn a. Kawng an hnaih dawn khawp mai anni pawh. An chhak lawk hi kawngpui kha a ni ta a hei. Kan kal hmasak khan helai hian Pi Rinhlui kha a lo nui ar ar tawh a. Pi Rinhlui te nen hian an inri dawn a. Pi Rinhlui, Bethel veng nu. Kawm nuam em em mai kha. Helai hian a awm dawn a ni. A inri dawn a. Kumin chu an ri har har dawn a nih hi. Helai hi a inrina a ni a. Helai hian rawn kal kualin ti hian thlang lam khu chu mi hran an ni ve leh tawh a. Ti hian helai hian an awm khawm ve leh thung dawn, anni ho hi. Tunlai chu thlam sak hun lai kan tih tawh kha, thlam hi an sa mup mup mai a ni tawhin a. Mangkhawh ngai bawk, thlam sak ngai bawk kan ni. Tunlai chu kan ṭul khawp mai. Tichuan, ka pu hi kan zawt ve lawk ang. Ṭin engzah hmun nge kuminah hian kan neih dawn? Ṭin 1 hmun ṭha vel a nia. Ṭin 1-ah chuan chuang deuh tura kan ngai. Aw. Kum dang aiin a zau lam nge, a zim lam? Nikum ang vel kha nia. Aw. E khai a, kan hotute. Helai hian Pu Romuana te pafa an rawn thleng hlawl mai a hei, kan hotupa te kha. Khawi lam nge kan pan dawn le? In fang kual vel dawn ni maw? Nuam a ni hei. Han fang kual teh u. Tunah hian khaw chhung hnaih lam, Pu Thansanga te lo awmna lai bawr velah khan kan thleng phei ve leh tawh hei, an thlam sak te kha, an thlam te kha kan hmu a. Chuan chhak lamah hian Pu Nema te thlam kan va kal tawhna lai kha kan va thleng phei ve leh tawh a ni. Chuan hei, he lampang hi, tuna kan tlan zawh chiahna lam, ram lam kha a ni ta a. Hei, mangkhawh tur hi a la tam ṭha viau a ni. Kan sawi vak tawh dawn lo mangkhawh lam hi chu. Thing kan ngah a ni tawp mai ni. Tichuanin hei, helai hian cha te an lo hal a, mang an lo khawh a, kang hluah hluah mai he lam hi. Ṭan an puang khawp mai, a in lam hnaih lam ho hi. Lo khu luih luih mai. Saw lai sawn Nu Zaii te an lo feh bawk a. Saw lai thlamah sawn an chawl mek a ni, hei ni hi sa khawp mai a. Thlamah sawn an chawl a, saw saw Nu Zaii te, Bawk Veng. Kumina an lo tur a ni a, kawngkam hnai te an ni pawh an awm dawn a. Saw lai sawn sawhthing nge ni an lo chek mawlh mawlh mai, an lo ling nge ni. Hei Pu Thansanga thlam kha ni ta ni. Hei, helai hi kan kal hmasak khan, kan thleng chho chak khawp mai, thlam, a chung vel kha, a bang vel kha an lo bel vel mek a kan kal hmasak khan. Helai hianin kan han chho ve leh zawk ang a. Pu Chawke te, Pi Dingliani te mang lo khawhna lai kha ni. Helai kawng chhakah hianin kan chho dawn ni. Helai thlam lo lang hi Pu Nema te, Bawk Veng pa Pu Nema te thlam a ni a. Nghaktea mang lo khawhna lai vel kha a ni. Pu Thansanga nen hian hei a inri dawn a. Kumin chu an boruak dang viau mai. Kawng te pawh an lo sial ṭha khawp mai hei, tawhin a. Thlam kawtah tui lo haw per per mai. Helai hian tui an nei ṭha khawp mai anni chu. Hei hi Pu Nema thlam a ni. Helai hian sangha dil an lo nei a ni thlam kawtah. Tui haw ṭha khawp mai. E hei, thingzai phek an lo phah tlat mai anni chu. Thlam kai ṭian kai lawnna pawh an nei rinawm ṭha a. Thlam chhung kan en thuak ang. Chawlh a nuam dawn. Hei hi Pu Nema thlam a nih hi. Thlam kawtah sangha dil lian pui mai kha lo awm a ni. Tichuan tah hian kawng hi la awm chho zui a, khi khi kan kal tumna ber a ni a, kan fang chho ang. Hei, office-na hmun tur pawh an nei rinawm ṭha khawp mai, chung an khuh leh thlap mai ni. Anni chhungkua hi office mi an ni a, office-na hmun tur pawh an nei ṭha em em a ni, Pu Nema te. Helai hian kawng hi awm chho zui mai a, tah hian kan chho vang. Chho ve leh hrim hrim phawt teng. Kan sawi tawh ang khanin, Biate kan ṭul khawp mai a, mangkhawh la vanglai a, thlam sak a vanglai chho mek bawk a, a ṭhenin sawhthing kan bei mek bawk a. A inkah puk chho char char tawh mai ni, April thla an kai chho va. Kan ṭul vanglai khawp mai. Marawhchu tunlaiah hmanraw changkang zawk te awm a. Mangkhawh te pawh tih dan dan kawng kha awm zel a, ni khat thil thuah an khawh zo zung zung tawh zawk a. Marawhchu thing hi tam ve hrim hrim a, hei han en pawh hian thing hmun a ni a, mangkhawh tur chu tam lo thei lo a ni. Kan thleng chho ta a, ka u Para te thlam tur a lo ni reng a khi, amahin a lo sa a. Helai hian kuminah a inbengbel dawn a ni. Bazar Veng pa, ka u Parmawia. Thlam a nei ṭha dawn khawp mai hei. A riah hianin Pi Dingliani te, chhak lamah Pu Zalawra te kha an awm bawk a. Helai hian chhungkaw hrang hrang an awm khawm leh dawn a ni hi. Ani hi, ral khat aṭangin kar hmasa leh video dangah te khan kan lo hmu tawh ṭhin a, tunge maw le kha kan ti a. Amah hi lo ni reng a ni. Aw. Aw. A piah chiah hian Biaktea, ka u Biaka a nei dawn a, a piah Pu Thangluana, Mual Veng pa Pu Thangluana a nei dawn bawk a. Enga te nen an lo inri dawn ni, heng lai bawrah hian an lo inbawk khawm hlawm dawn ni helai hi. A ram hi hei, helai kawng chung pawh hi nuam khawp mai, han thlen chhoh takah chuan. Chhak lam te khi chu khi kham, kham bul hnai kham pang a ni a. A awih lo thei lo va, helai bawr, thlam an sakna lai bawr pang per phei hi. A ram hi rem a ni hi hei. A nuam dawn khawp mai. Hei hi, Ko Parmawi thlam. Kumina thlam tur a ni a hei vawiinah. A la sa chhunzawm zel a, tui dawn te pawh a chhawp a hei. Sa zo ṭep tawh a ni, tam zawk chu pum vek tawh mai. Mahni nasa a hei, thli thaw bawk si a, a buaithlak ve phian ang. Mah in sa tlak tlak mai ni, kar hmasa aṭang tawh khan. Mahse, hei sa zo dawn tawh e. Tichuan kan sawi tawh ang khan, helai bawrah hian hemi anmahni riah hianin Ko Biaktea Bawkveng kha mite leh Pu Thanghluana te, Pu Aenga te ho te, chutiang chuan helai hian an awm khawm dawn a. Kumin chu an boruak dawn khawp mai. Lehlamah Pi Dingliani te, chhak lamah hian Pu Zalawra te, chutiang chuan helai hian an awm khawm dawn ni. Kumina kan lo hmun tur pawh hi hei Biate hi a hmun hi a thawveng leh khawp mai a, nikuma kan neih bak chiah kan tih tawh kha. Khua nen hian a inep ut mai a, ni danga kan sawi ngai loh. Signal pawh ṭha a ni. Signal hi ṭha em em a. Ramriah te pawh hi tunlai danah a ti nuam ve a ni, signal a ṭhat hi chuan. Hei, mutna tur te pawh a dawh kang at mai a ni chu. Ṭha khawp mai. Kan hawi thla chhin ang, kawngpui lo lang ruah mai hei. Khu tilai kawng thlanga rangva lo lang khu, thlam rel lo lang khu Pu Khana, Pu Sawrkar Liana kha a ni. Aw, Tlanghminga te khan an nei dawn a. Hei lehlamah hianin, ti hian, Pu Tlana te nen a inep ut dawn nih hi. A nuam dawn. Khi tilai khi nikum chul kha a ni ta, Lungphun Mual kan tih fo kha. A nuam dawn khawp mai hei, hawi vel a nuam dawn. Ni pawh an awmna lai hmun hi a dik khawp mai. Helai hian kawng ruh a rawn phei a, khu hotupa bunna lai bawrah khuan tun hma kawng hlui te pawh a ni rinawm a, kawng ruh hi a rawn phei zai mai ni. Khu khu thlam neitupa a ni, Ko Para. Amah in thlam sa tluk tluk mai ni. Hei Ko Para hianin sawhthing leh tomato a ching dawn a ni helai hian. Kumin chu sawhthing leh tomato zawngin a che tla dawn a nih hmel a. Biate hianin thingtlang loah hianin buh hi kan ching tho rual hian khawvel ṭhang zelah tomato te kan tih pawlh a, kan chin pawlh a, tikhan sawhthing te, a ṭhen phei chuan zikhlum te pawh an dah lut a, tiang khan. Buh mai ni lo, kum liam ta kan sawi tawh ang khan chi hrang hrang hi kan dah lut tawh ni. Sum chang thei thlai kan intihhmuh chho ṭan a, hmasawnna pawimawh tak a ni. Chutiang chuan hei, Ko Para pawh hian sawhthing leh tomato ching leh dawn ni, ni pawh thlam hi an sa zo vang a. Nakinah tomato te, sawhthing te an bei chho dawn a ni. A leilung hi ṭha bawk a, ral vawng chu duah hluah hluah mai dawn ni maw? A piah saw mang la khawh loh a la awm a saw, inphan nuai mai a ni pawh saw. Mang la khawh loh saw, Pu Thanghluana ni. Hei, a duh piangin a puih thei ni. Thing a la ngah khawp mai a ni chu. Infiamna tur la nei ṭha dawn khawp mai saw. La beih ve ngial a ngai dawn. Ko Parmawi thlam aṭang khan kan chho leh lawk ang, helai hian hna lo thawk ṭau ṭau an awm a, kan han chho thleng ve leh ang. Khi lai khian eng eng emaw ni an lo ti a, kan hotute khian, kan han zir chiang dawn a ni. Helai hian thing an lo chhep ṭhur mai a. Ṭhen hi chu meihawl tur kan tih tawh kha. Meihawl te an rawh dawn a. Chutiang chu a dinhmun ni. Helai hian kan hotute. I rawn thlen chhoh peih pawh ka lo ring lo. An lo awm a, sawhthing nen. An lo lem te khual a ni. Aw. In ling dawn ni? In nupain min fe a. Aw. E, tuthlawh pawh nei sial hei. Tuthlawh nei sial lutuk. Hei hi ṭha em em a ni. Sum chek chhuaktu ni hei hi. Sum tam tak hi a chhuak dawn, a chek chhuak dawn. Chek chhuak dawn hei. Aw. Lei rauah pawh ri hmaih hmaih mai a ni hei. Leh ṭan ta, ṭan, ṭan. Tung, tung, tung. Khi lai khian hotupa khian eng nge ni, khi solfa vai nge ni aw? A vai nasa khawp mai a. Khitiang khi chu pawimawh lutuk. Aw, a vai thiam apiang khan an nei ṭha mai dawn ni. Chhak lam zawng te, sir zawng te, hnung zawng te, hawi kual vel a. Aw, vuak ruk hmangin a bei ni. A technical takin. Eng nge ni kha kan theh kha? Hei, hmarcha kan theh. Hmarcha maw? Hmarcha theh te lo hun leh ta. Hmanhmawh deuh kan han theh a ni. Aw. Chuan, ti hianin, khawi he lamah hianin, a zau em nangmahni? A zau lo ve, hei, te reuh te a nia leipui. Leipui ang lekin nei dawn ni maw helai chu? A ni chu. Sawhthing chhe te leh hmarcha chhe te. Nan dah ve nge. Aw. Ka rap deuh reuh a puiin. Pawi lo ve. Theh lai kha hmuhnawm duh. An theh zauh zauh mai dawn ni. Khi beng dan a zir te hian theh an ngai a. Aw. Khi kha ka ni vang hian. Hmarcha hi chu thak khawp a hei. Ti han theh ringawt pawh hian thak nghal em em mai ni. Thak khawp mai ni. Ti hian chang leh vuak li, vuak nga, vuak ruk hmang ten hmarcha a theh ni, kan hotupa hian. Hei anni hian a ṭiah hunah, a rah hunah te, i rawn lo dawn nia an ti a. An thilphal dan em em hi. A ni ni lo kan ti a ni. Aw. Thlang lamah khuan a zu thui em? Zu thui lo, khu bula sawn chung bawng bul mai. A nuam phian hi helai hi tawh. A nuam reuh khawp mai. A awih lo chin chiah chiah deuh a nia maw? Nangni chu bag te pawh zar ngai lo hi. Bag te zar ngai lo. Aw, thlang lawkah khuan. Pu Para khu kan tawng a. Aw, Pu Para thlam khu khu a rinawm dawn a maw? Tah khuan tlan vir thla chawn chawn reng an nei lo. Tichuan, sawhthing hi quintal engzat nge in hisap dawn? Hei, lin tam, a thlai hmun chin deuhah hian dah kan duh si a. Quintal khat leh chanve te chu kan dah ve mai mai ang chu. Ṭha lutuk ringawt. Pu Thansanga thlamah hian kan lut phei ang. Va tam ve. Lai hianin in lawn chho teh ang. An thlam chhung hi kan la lut lo va. Kan hotute thlam hi. A inber nge kan thawh. Sawhthing an ling. Sawhthing ling maw. He lam hi room tur a ni maw hei. Zau ṭha khawp mai. Tunah hian Pu Thansanga thlam aṭangin kan hawi thla hei. Nuzaite mang an khawh a, mang khawh runpui an bei a ni khu. Pu Hmahruaia pawh iptepui banna tur a zawng ruai a ni khu. Chawn fak a ni maw khu e. Bar tawn tawn mai khu. Ṭam tawh a ni dawn khu. A huhovin mang an khawh a ni hian. Helai hi kawngpui kha a ni ta. Saw lai saw tuikhur a ni. Ṭha khawp mai. Chaw ei tui em? Ei tui maw? Chawhmeh aṭang hian a tui lo thei lo a ni. Anni hian sawhthing an ling a ni. In pahnih chuan min feh. In lung a leng em? Leng ṭep tawh ni. Leng ṭep tawh maw? An sawhthing ling hei an lung a leng tawh khawp mai. In ling thuai thuai nga in haw dawn nia aw. Chaw an ei ni. Bar puk puk an tia ni. Chaw ei lam pawh kal ṭha. Ling ṭeuh tur a ngai ang sawhthing pawh. Tunah hian Pu Thansanga thlam aṭang khan kan haw phei hei. Saw lamah sawn kan va kal hmasa ti hian. A theih lai laiah kan kal phei zel a, kan haw phei zel a. Kawng thlangah hian hei Nuzai te hi an lo feh a, mang an khawh a, mang an khawh a, a huhovin an tam khawp mai a hei. Kan zu tlawh zuai dawn a ni. Helai hi kawngpui kha a ni ta a hei. Helai tuikhur an lo siam a, helai lo neitute hian. Tui a tling ṭeuh mai a hei, heta hi. Ṭha khawp mai. A ṭhen hian pipe bawk a. Tiang chu dinhmun a ni. Chaw an lo fak zo chiah a, kan thleng thla ve chak hrim hrim a. Tute nge vawiinah hian feh kan en lawk dawn a ni. An chau tawh em? Chau lo maw? Nuih sang mai tur ni. Ni sa deuh a, aw. Tuihal duh deuh a ni. Chaw in fak zo chiah ni maw? Fak zo chiah. Khawi lai nge nei ve dawn Khawpa te? Hei, Khawpa te lo hi. Kan lo a ni lai khi. Hetah hian in nghat kawp tihna a mi? Mama te lo. A ni. Tomato hmun tur. Tomato hmun tur tho maw? Thlam chhungah kan lut dawn a ni. Thlam chhungah hian tute nge awm, kan zir chiang ang. Pu Khana, bye bye. Oh. Annyeonghaseyo. Oh. Khawi lam nge kan ṭuan leh dawn, kan hotute? Nu Madini, kan la nui thei maw? Aw, khati tur kha ni. Hei neitunu maw? Hei hi Pi, i thlam a mi? Hei thlam neitunu zawk maw? Aw, Nuzai tunah sahdah a hmuam dawn ni. A hmuam dawn e. Aw, hmuam dawn e. Lehlam thlir rawh hi lo, lehlam thlir rawh hi lo. Heta, heta. E khai, khai, khai. Tikha chuan kan lang kim. Pu Khana. Aw, kan hmel ṭhat ngaiin kan la hmel ṭha reng. Aw, mang khawh hi chuan a hmel ṭhat theih em em a ni. Aw, hmel ṭhat hun lai a nia. Pu Hruaia. Aw, kan la nui thei maw? Khati tur kha. Hotupa saw lung a leng leh deuh mi aw, va thlir nasa ve tiraw. Khaw thlir tlang siam leh sang sang tawh mai hei. Tuna kan awmna lai hi, thlam hi Nuzai thlam a ni a. Hei, mang an khawh a, kan hotute ho hian mang khawh runpui an bei ni. Aw, ṭhen bawrhsaiabe, thlai te an thlak a, thlai chi te an thlak a ni. An zi chhuak leh sung sung tawh mai. Saw lai sawn chan lo hal khu lui lui mai. Helai thlam thlanga mi hi eng nge ni, tomato a mi? Chuan Nuzai engtin nge i tih dawn? Tomato hmun ang zawngin nge kuminah hian i beih dawn? Tomato an ching sup sup mai dawn ni kumin chu. Bung chhuak leh ta. Nu Madini. Bye bye. Aw. Aw. I love you, a rawn ti a ni. Aw, ti lai khuan mang an khawh chhunzawm dawn a ni. Saw lai sawn Valtea mang a lo khawh a, theh ri rum rum mai. Upatea rawn chhuk thla a, iptepui hman thiam nen. Pu Khanan ur tawkin a lo thlir bawk a. Nu Madini pawh a ri nghal siat siat mai a, khu lai khuan an ri leh sang sang dawn. Anni chu hei an rual bawk a, an zo mai dawn nih hi, an ti sang sang ang a. Ṭhenin mang an khawh a, ṭhenin thlai chi an thlak bawk a, chi hrang hrang an thawk a ni. Khi ti lai thlam lo lang khi Pu Khawpui te thlam a ni a. Thlam an nei lian ṭha khawp mai, vawiinah kan hre chhuak chiah a ni.